Chun, Krismas ni, ni nihnâk Lalpa Pathian ruatnâk ting hen kan um. Krismas ni hâwi tak ah mang khonâk ding hen a um dan ruatnâk ngaihtuahnâk kan nei lo khawmsele, Lalpa Pathian ruatnâk tla hi a che hen a rokual asi. Amah khawm a min che a, tinâk fiang tak hen tuzing kan lakah a hawng lang. Kum dang chun Krismas ni ah hin pumhnâk kan hawng nei tâwn khawmsele, biakin khat puk hen minung hi a tling har thlo khawmsele, tukum lam chule dân narân pângngai hun khat puk hen biakin ah hin Pathian sawr chawng lâwm hen pumh khonâk Lalpa ruatnâk tla ting kan um. Zei lak zawng ah hin hawng kan zangfâhtu, hawng kan ruitu, malsâwmnâk dang lo hawng kan vurhtu Lalpa Pathian min chu ka theih tin ah zungzâl hen sawr kumza seh. Amen. Tusun, zat minung hawng kaltu tla sinah hin, masa chem hen Lalpa Jisu Krist min thenhlim hen a nihnâk khawmsele lâwmnâk Krismas chibai. Tuzing hun hi hawng kallial rawh le, thu herh tam tak tla, ko min theih ding mi, a herh mi tla, umnâk tla pakhat pakhat kan a theihtir, kan hawng tlen, tlângnâk, kan hawng simtamnâk tla ruangah hin hun kallial hawng si rawh. Tusun hi Pathian thu thenhlim kan ngâi ding mi lakah hin kan theih kumza rawh mi thâwngthâng khat ka awsap so. Krismas hi vei tam tak kan mang mi rawh. Kum 20 tling mi chun vei 20 mang rawh. Kum 50 tling mi nih chun vei 50 mang rawh. Kei kum 70 tling, vei 70 Krismas mang mi rawh. Khawm singsêl na kan theih ding. Kha zawng zawng Krismas kan mang mi tla kha tu khawm ah hin a dân pângngai hen kal vima kan um. A lânah kan nu le pa tla, kan pi le pu tla, hun liauah an mang mi tla hâwi, anmah tla sintirnâk ruang chun mang kho vima hen Lalpa Pathian nih hawng kan ruat hi a che hen a rokual asi. Kum khawm ah hin hi kan local sungah hin Lalpa Pathian ruatnâk ruangah chun kan duh hâwi tak hen mang khonâk ding hen kan timhtuah mi tla mang kho kan um. Rante kan ti, rante ti kho lah khawmsele, kanmah tlin tawk ah hin mang kho kan siang Lalpa Pathian nih. Lânah mi nu le pa nih Krismas mang chu zei hâwi, sang hen mang ti chu. An lakah sintirtu, mifial pastor a khawm le um lem ti, Pastor S. Dala. Amah sintirnâk ruangah chun ko min ah hin hi Krismas ni ah hin Lalpa Jisu Krist chu vân thawk hen sang nung ṭum mi si lo chun, chumi bangpi hen Krismas an mang lai. Dâwng kim nih sang siam ei ding a rokual. Mi sang siam ei mi, kan pachhan ri chu um sala. Khawmsele tuliau chun kan nei kan siamnâk khawm sâng deuh bâk rawh, kan fingnâk le kan theihnâk khawm sâng deuh bâk rawh. Minung kan fing deuh rawh. Chu ruangah chun chumi sang chu tuah lo rawh hen, ti nih din ei prual rawh. Ti kho chun rante hen maw, zei maw kan mang le hâwi kan mang rawh, kan ei rawh. Chu ruangah chun tusun ah hi ni kan mang mi tla khawm thu ngâi rokual asi. Chu ruangah chun âu zawng nih hi Krismas hi rokual zia sim lo hen kan thinlung cheu nih kan theih lai. Tuah hun tlâi lonâk ding hen Pathian thu thenhlim tawite ngâinâk kan nei lai, hun khawm sawt vut rawh. Hi hun lîm ah hin thil ti ding tla tam tak um lai. Chumi chu kham sa lonâk ding hen, ko sâu tak sim ding hen tum lo rawh le. Umzia hâwi tak sim, sim sun khawm a ni tlâk tiang kan sim chawk ah lo. Chu ruangah chun tâwn khâng ko ri ri hen dawngh kho ding hen kan chang lai. Pathian thu thenhlim kan rêl ding mi tuah Mathai tluan 2 chang 13 thawk hen 23. Nan Bible tla nan zauh ding an duh chun hi u le. Mathai tluan 2 chang 13 thawk hen 23. Hi chu Aigupta leiah teknâk tuzingah kan thupi ah um rawh hâwi bang hen chun, nausem Jisu thah ding hen hâwlnâk lakah hin Aigupta leiah teknâk ding hawng suak. Chun an tlung nûnah ngâi nik, Lalpa vânfial chu Joseph sinah a mang leiah a langh le, Thawk le naute leh a nu putna le Aigupta ah tek rawh. Ka nan simh nawlh lân lo chu chunah chun um kumzâ, naute veih ding hen a hâwl awt asi, ti. Chun Joseph chu a thawk le, mui leh zân ah naute leh a nu chu putna le Aigupta ram ah a kal. Chun Herod thih lân lo chu chunah chun um kumzâ. Lalpa khuavângka, Ka fapa chu Aigupta ram ah mi ka kawh, ti hen a sim mi kha hawng tlung khonâk ding hen. Châng 16. Chuliau chun Herod nih mifing tla nih an tat pah ti asi ti a theih kha hen, a thinthawk, mi fial le a tik fiang tak hen mifing tla a deihnâk hâwi khan Bethlehem leh a kiangkam zawng ah mi pangâk sia kum 2 ri hen tang lei mi chu a tê hen a thah na. Khuavâng Jeremia nih, Rama khua âu kan theih, ṭap tla mithi ngâi hen rûm leh âi tla, Rakel nih chun a fa tla ṭap nawna le an um lo rawh ruangah lungngam kho asi lo, ti hen a sim mi kha a dik asi. Sikhawmsele Herod chu a thih nûnah ngâi nik, Lalpa vânfial Aigupta ram ah chun Joseph sinah a mang ah a langh le, Thawk le naute leh a nu putna le Israel ram ah kal rawh. Naute thah tumtu kha an thi rawh asi, a ti. Chun a thawk le naute leh a nu chu putna le Israel ram ah a lût rawh. Sikhawmsele Arkhelaus a pa ruangrual ah, Herod ruangrual ah, Judai ram ah a lal ti a theih rawh chun, chunah va kal a ṭih. Chun a mang leiah sim hen um ruangah Galili leiah a kal vung le, khua pakhat Nazareth an ti mi ah chun a va um rawh. Anih chu Nazareth mi an ti lai, ti hen khuavângka a sim mi kha hawng tlung khonâk ding hen. Ka rêl tawk Lalpa'n tam tak thu bâwm mal kan sawm ta seh. Amen. Hi lak hen khuavângka thusim tla ka rêl vima le kan theih. Kha mi khuavângka lân pakhat an sim kanh mi tla tlung kimnâk ding hen, hinah hin thil ṭha a um vima mi asi. Lalpa Jisu Krist hawng suaknâk ding mi tla hi kan theih rawh hâwi bang hen chun, khuavâng Hosea tla, Jeremia tla nih hin an sim kanhnâk thu le la tla kan ngâi, kan theih rawh asi. Chu nûnah chun tusûn ni a lam chun kan ngâi ding mi chu nausên chu Aigupta leiah tekpi ding hen. Hi lak hen zei ruangah kan ti chun, hi hun liau ah hin lal, lâirêltu pakhat, Lalpa Jisu Krist nausên veih ding hen chun Aigupta ram ah thil tikho tak leh thil reh tak hen a um mi lal Herod thinlung ah chun Setan a lût hen naute veih ding hen chun a hawng tîm asi ti kan theih asi. Mifing tla leh dawrâpû tla, Lalpa Jisu Krist hawng suak mi mazân tla kan thâwngthâng nan ngâi lai rawh, kan ngâi rawh. Annih tla lam chun an rawbâwm tla an awng le, an pêk, Jisu rawh an mâimawh asi. Lâwm tak hen an in lei khan Pathian sar leh changlam bu hen an kîr, an tlung asi ti kan theih asi. Herod nih naute chu mâimawh ding a tîm bâk. Anih nih mâimawh ding chu zei, thah ding, veih ding. Kha mi thil tum ruang chu Lalpa Pathian nih chun Joseph mang ah, Naute kha thah tumtu, veihtu a um. Naute leh a nu chu putna le Aigupta leiah chun tek rawh. Chun zân zân hen chun a nu Mari leh naute Jisu chu Joseph nih hin Aigupta leiah chun a tekpi na asi ti masa ka rêl mi khan ka sim mi nâk hen fiang deuh hen an theih lai ti ka lung um asi. Thâwngthâng sim chiam asi le kan sawtpi asi lai. Chu ruang chu Pathian thathâi nih mah ka rêl mi rah lakah amah nan theihfiang ual ding hen ka lung um rawh asi. Churuangah chun hi naute tekpinâk Aigupta hun khawm kha a lân Israel tla sal an tângnâk asi. Tu chun Lalpa Pathian nih hin hi Jisu Krist nausêm sansuak khonâk, him khonâk ding hen Aigupta hi a hawng thîm asi. Aigupta hi a min ṭhatnâk kha khat a hawng si ti Bible ah kan sim asi. Naute Jisu chu Aigupta lei ah khan an tekpi rawh chun Herod nih mi fial na rawh Bethlehem le a kiang kam ah Jerusalem leikâng ah chun Jisu nausêm maimuk ding mi, thah ding a râl mi kha mifing tla chu nan kîr le, hawng sip bâk u, kîr u le ti mi kha Lalpa Pathian nih an mang ah Herod sinah kîr lo ding hen sip an um ruangah chun lamdang lei hen an rial ving ti, Herod sinah kîr lo rawh. Lamdang lei an rial le, Galili leikâng ah chun, khun Nazareth leikâng ah chun, ka lei tuk tak ving. Hi thâwngthâng theih le Herod chu ngâi thim lo. Mi fial na ti, Persian fial na. Juda ram kiang kam mi ngâksia, kum 2 tang lei mi, thah het na ti, mi tang lei. Kham sual kâi lo mi. Jisu thah kho la maw tu ruangah. Hi lakah Jisu chu a tel ngelchel la, ti lung um ko rawh. Khawmsele Pathian nih a hum le ruang a suah mi chu anih chu theih chap le. Amah dâwngsung ti ko sele, a ram mi, khawsung um mi, amah unau rual si le tla, a awpna mi tangah mi ngâksia. Khatlam a thah het na tangah pha zah thahna mi si, si Bible nih hin. Khami thah ding suak ving. Pathian thil ruat hi a chei rawh kual si. Rawh chun Herod chu a hawng thi rawh. A hawng thi rawh nu na chun Lalpa Pathian vân fel bel an sinah a lang le, naute Jisu thah tumtu pa kha thi rawh asi. Ṭhen khan thâwngthâng ṭhatnâk, tu chun Israel ram ah han kîr ding hen thu pêk na rawh. Kha rawh chun naute le a nu chu Joseph nih hin Aigupta thawk hen Israel ram ah chun hawng kîrpi na le, hawng kîr le thâwngthâng theih mi chu Paro rawh Arkelos ti mi chu Herod ma. Khami a lal dawn ti an theih a sut an ṭih ruangah chun leikâng ah kal lo hen, mun dang leikâng khan, Galili leikâng khan an tlung ral ding, kal ding asi ti theih asi thâwngthâng hi. Chu ruangah chun hi an kîrnâk leikâng khawm ah hin, anmah mun ah khan kîr lo rawh hen, hi thah tumtu Herod nih thah kho lonâk ding khan lamdang lei hen an kîr asi ti kan theih asi, thâwngthâng kan relnâk lakah hin. Hi an thâwngthâng ta zing a tawi ti ka rel mi tla lakah hin Joseph le nupa nih hin zeitluk hen an tuar, lawksawngnâk tla, harsatnâk tla. Zân zân hen chun Aigupta lei ah a tekpi mi kha hawng ruat ning awl dek sala lo. Tam tak lawksawngnâk tla an tuar lai. Harsatnâk tla an tuar lai. Chu tla chu himnâk ding ruangah Lalpa Pathian thupêk chu zûl hen, zei siar lo hen, hamnâk zei siar lo hen, Jisu nausêm chu himnâk ding ruangah chun Aigupta leikâng chun an tekpi asi ti kan theih asi. Chu hâwi bangin chun tuliauah kannih lungtu tla lakah khawm ah hin, lungtu hi chu kannih nih kan lung um dân hen chun, Pathian fa lungtu kan si ruangah chun zeikhawm tawng lo ding kan lung um. Zei liau zawngah him tak hen, nuam tak hen, neih le siah hen, dil le ar, din ei ding, bâr ding tla, ei châwk lo, bâr châwk lo, nei ding kan lung um. Khawmsele lungtu chu tuar ding siang kan si. Hinah hin siang tak a lang. Lungtu hi chu tuar ding hen siang kan si. Chu ruangah chun tuliauah lungtu kan ti mi tla khawm nih hi kan tuarnâk hi tam tak um si bik. Chu mi chu sim hen sim ver châwk kho si lo kan tuarnâk tla. Dâwngsung lak khawm ah tam tak harsatnâk kan tuarnâk tla khawm um. Khawsung lak tla khawm um, ram lak tla khawm um. Chu mi chu neih le siahnâk kan a tintâwknâk la ruang khawm ah hin kan tuarnâk tla a um. Siki pawisa kan a tintâwk lo nâk ruang khawm ah hin kan tuarnâk tla a um. Chu mi zawng zawng na tla kha Kristian nih chun kan tuar dân kha kan thiam ding asi. Lalpa Jisu Krist min hen kan tuar hen sinah thla zâm bu hen kan um ding asi ti kan sintir asi. Ti zingah hi nausen Jisu thah ding hen hawltu nih chun nausen Jisu chu a thah kho lo asi ti fiang tak hawng lang. Nausen Jisu chu amah khua lei ah hin a nu le pa nih tlungpi hen um asi ti kan theih asi. Zân leikâng ah hin hi nautê Jisu chu an tlungpi nûah zei hâwi um, a ṭhang lian dân, a nunchan, a lakah thil um tla, zeizawng thâwngthâng kha kan theih lai. Zing lam chun hi tiang tiang thâwngthâng sim ding hen pêk hen hawng um lo le. A thih na, an tekpi mi thâwngthâng ko. Nausen chu Aigupta lei an tekpi, an kîrnâk thu ko sim ding hen na hin hawng um asi. Chu lakah chun Kristian dik chu tuar ding timi thu phat hawng pêk tak mi lakah masa tâwitê kawng sim ka. Chu mi chu âuzawng nih kan theih lai. Hi Josef nu nupa nih tam tak a tuar mi hâwi hen Baibal ah rin ver lai khawmsele, a rin lo khawmsele, zân zân suak tin tekpi mi lo sele, thil âwl dek, thil mara lo ti lung um pai asi. Chu hen kannih khawm hi Lalpa rian kan ṭuan liauah hin thil tam tak harsatnâk kan tuar ding mi, kan pal ding mi tla um. Tla hi kannih khawm nih ngâi tak hen Lalpa Pathian lakah chun bâng tâk lo hen, rim lo hen, zulh vima ṭuan vima ding kan si ti kan lak piak asi. Ruangah bawm hi Krismas kan mang mi tla lak khawm ah hin tam tak chu thinlung ah ditnâk kan nei mi tla khawm um lai. Chu tla lak khawm ah hin himi hi chu Lalpa Jisu kawng suahtu, a hawng suak mi ruangah asi ti theihnâk thinlung nei hen nuam tak hen kan mang ding asi. Tusûn ni le tla hi a rokual zia le tla ram dang dang ah mi thâwngthâng tla hawng ngâi sele kan theih lai. Khawmsele kannih tlâng ram um mi nih chun kan muh hen kan ngâi ver kho lo asi. Chun himi Krismas hi an mang masa chem mi chu December ni 25, 1928. 1928 ah hin Bawm ram ah sâk sim ngam mi pawh mi masa tla nih kha an mang masa chem asi ti kan theih ding asi. Krismas mang masa chemnâk ni December ni 25, Bawm ram ah baptisma khawm an chang kha ni ah Krismas khawm an mang asi. Lungtu tla khawm hun hun liauah kan hâk ti tla an um mi minung lei mi asi ti. Hi lai hi lungtu um lo Bawm ram ah hin hi Krismas an mang masa chem le lungtu um tîr liau mi minung lei mi tla, tla hen khan Krismas an mang mi tla tusûn ni tiang hen zulh pêk vima kan um kho. Ruangah chun Lalpa Pathian nih mal sawm asi. Himi Lalpa Pathian nih tlau le vei ding hi siang lo asi ti kan theih ding. Churuangah chun tuliau hi chu kan mang dân, kanmah duh dân dân kan mang kho rawh. Duh chu hi ngâ rokual dawh hen kan mang lai khawm kan mang kho mi dîrmun asi rawh. Lalpa nih himi dîrmun tiang khawm kan siam rawh tuliau ah hin. Churuangah chun nang le kei nih hi Krismas hi thaw ngâi kan sungûrtir ding, kan rokualtir ding, kan zah ding asi. Himi kan mang lîm ah hin kanmah thlap ding lo kan thinlung tla hi. Dara pu tla nih zei thinlung an put? Lâwm bu hen an khua lei kîr ti. Zân Krismas kan mang dih rawh. Ka sawt a nih nâk kan hawng hlei ka thâwngthâng ngat ti. Kan sim awt thawn rih, kan sim thawn rih. Hai chu thawṭha ni rawh. Thawṭha ni ah zei thinlung na put lai? Mun kum ah mi Krismas kan mang mi kan theih ko rih maw? Kan philh hep sin kan Krismas mangnâk chu zei asi? Mun kum ah mi Krismas kan mang mi âu nan theih tu um? Âu nan kan mang? Hawng si mun e. Dâ zuan maw, zei hen kan mang? Ei, kha nan theih kum na poi ding kha. Chun, ei le ba rei kang ko si lo. Thusimtu tla khawm kha zei thu sim, pêk mi khawm theih ding a suak. Hep san tu zungzâl tlo mi chu Pathian thu. Din, kan ei ba chu le tla hep ding mi. Tusûn kan ei mi thaizing ma ka rawh, tla hep la. Pathian thu hi kan lak nun ngâi mi chu zungzâl hen um ding mi asi. Ei, khami kha kan duh chem ding asi. Churawhchun, mifing tla le dara pu tla nih Lalpa Jisu nâk si an muh le, lâwm tak hen khua lei an tlung, mi tla sinah hin thâwngthâng an sim. A tla simnâk zâr ah chun, tusûn ni ah kannih khawm kan theih bâk. Dara pu tla le fing tla nih sim lo asile kan theih a lo. Hi an simnâk rual chun Bethlehem le kiang kam zawng chu tlir khawng tak si. Rual tak chun her khawm kha a dawk sawk. Jisu Krist lalchem si ding mi. Amah hâwi hen lalchem hi hawng suaktu um si le, Herod na chu thah lima ding a duh. Amah kha lalchem si ding, Delia zawng thunei kumza ding. Thunei na hâwtu sinah chu huam mi minung si ti hi rak theih. Ṭha lo zia, mi thin sia, ṭha lo si ding. Chuan tu liauah, kannih khawm hi hun ding kan mang mi tla lakah hin, hawng kan rawk siaktu ding hen thil sia kannih a tang mi tam tak um lai. Chu tla chu kannih khawm nih kan lawmh ding, kan nawt ding si. Tlir ding ding si lo. Churawhchun nang leh kei nih kan Krismas mang lakah hin, hi kan mang a lim hnu ah hin, dara pu leh mifing tla hâwi hen kan dam kar zawng rangah chun Jisu hawng kan ruangsuahtu, tla neih lem, amah lem mi hawng kal le cross ah kan thihpiak. A thisen taksa kan rangah ruangsuahnâk ding kan pêk si. Khami a rokualnâk sûn nih tiang nang leh kei nih kan sar dawng lo hen kan sar kan sawng lo ding si. Amah chu lungber tak hen kan um hen, a rian kan ṭuan ding. Theih lo mi tla sinah thâwngthâng kan theihtir bâk lai. Lung lo tla sinah hin thâwngthâng rian chun ṭha thâknâk kan nei bâk lai. Chutikah kan lungnâk tla hi puitling si ti theihnâk kan nei lai. Lungnâk lakah chutikah ṭha thâknâk tla kan nei lai. Lungtu ka si ti hen Krismas kan mang thlap hen, insûng kawrah kan tau ko hen chun kan lungnâk thu ah hin theih fiangnâk kan nei kha lo. Churawhchun nang leh kei nih mi tla sin khawm ah hin sûn ah kan tawng mi hi kan sim bâk ding si. Ṭhat zia, zungzâl nunnâk ṭha zia kan pêktu, rokual zia, mi tla sinah kan sim kan phuang hen, mi nih a theih bâk, a lung bâk si chun kan rangah lâwmman si. Tikha âu dawng leh lungtu kip nih chun kan theih ding hen, ti zingah hin kan duh chu. Ti zingah hin nau tê Jisu chu na thah ding hen rawt na râl um khawm si le, thah lo le Pathian ruat thâwi hen chun kal vima hen hawng um si ti kan theih asi. Zân leh kan ṭhangliannâk lakah zei thil Pathian nih a pêk, khami thâwngthâng tla kan theih vima le, thu hen zumh a kai, duh a kai. Jisu nei bu hen hi kan Krismas mang hi asi ding si. Kan ektê nih Jisu kan nei hep ding si. Jisu nei bu hen kan Krismas kan mang dih ding si. Kan mang dih hen, Jisu na nei lo chun a thawt si. Jisu neitu nih chun a lakah zei um ding? Tuah sim ver ngai lo rawh, sim sawk a le, sim sawk chu. Lungtu kan si ro chu kan ektê kan theih ver ko. Jisu neitu nih chun a lakah zei um lai kan theih chiah hep rawh. Nunnêmnâk tla, sialzâk phahnâk tla, awka ṭha thawk thiamnâk tla, phahnâk tla, kha zawng tla kha Jisu lakah um mi si. Jisu neitu nih chun khami thinlung hen chal nei. Jisu nei lotu nih chun khami thinlung nei lo. Isilnâk, nahsuahnâk, makrang, ka chauruatnâk, kha chu Jisu thinlung neitu si ti kan theih ding. Churuangah chun Jisu nei bu hen fing le dara pu tla nih an i leh kîr lâwm tak hen Pathian an sar zawng lo. Nang khawm nih Krismas sûn kan mang mi hi a lim tikah, kumvai Krismas leng tiang hen maw kan dam kar zawng lo, Pathian kan sar kan zawng lo, a rian kan ṭuan ding. Chu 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 kan rangah lâwmman hawng sa chu. Chu hâwi si ding Lalpa nih kan duh si. Ti zingah hi thu kan sim mi lakah hin ka duh chem mi chu, ti zingah hin sermon saupi sim ka tum lo le, mifing le dara pu tla hâwi hen kan mang dih ah hin thawk tham hen, kan hun mang tla, kan neih siah hiau mi tla kal lonâk ding hen zungzâl rangah nang kei nih kan ro thil rang a khawng kho ding hen, thlarau ah lim le lâwmnâk nei ah kan um kho ding, kan pumpêk ding hen kan sâwm duh na si. Le Pathian theihtelh mi nih nang kei tê rangah kan sâwm si. Tlâk tiang hen nuam tak hen zân lei khawm ah hi Krismas um nih kan mang rual lai. A thu kan theih mi tla kan thlarau nun, kan taksa rang khawm ah nun sâwmnâk rangah kan mang ding hen Lalpa nih thathek nih kan sim tawk, tam tak hen bawmal kan sawm piak seh. Amen. Zing hin taksa arselonâk khawm ka nei, tam tak sim ding khawm si le, sim tawk lo. Nih chu hi vial seh. Lakah hin te nih hin na dawnghnâk chiau ding kan sawm duh na kan seh. Kan dawng lai kan sun khawm, lui tu tla kut ah hin kan ap na lai, kan duh zia hin hi kan pum hi bawm nang sim ko ding. Yes, na, amen.